Sumåhi, håfa na klåsen gå'ga' hao? Tigiri. Tigiri hao? Che'lu, håfa na klåsen le'on hao? Sa' håfa taiguenao i matå-mu? Ti matan le'on enao. Nene. Håfa yu'? Tigiri hao, håfa na klåsen tigiri hao, Sumåhi? Tigiri hao. No, lao håfa na klåsen? Kao sesso magof na klåsen tigiri hao? Lalålu'. Lalålu' na tigiri. Lalålu' na tigiri? Che'lu, håfa na klåsen le'on hao? Lion. No, håfa na klåsen le'on? Lion. Håfa na klåsen le'on hao? Åntes tefon. Manli'e' hao telefon, che'lu? Åntes tefon. Okay, sige, che'lu, sige. He won't. Åntes, Lenny, ni try to do.